Pwat, pero itse a mettaki me pacheta. Iwe pacheta pusin chok tou. Kechok market. Ap ye wa kutta ngeni pwe oporena kuna. Kapi kese pacheta kana mei ngawa. Irait? Ira no kuietsia. Ira. Iwe? Iwe wa kuna mera no kuwe. Huh? Sos, weno se sinna chuit. Huh? Esa buira. Awe, super print. What you think, Fox? Print, print. Kamina pwe popakamo feme. What's a good thing? What's a good thing next week? Kamina pwe por won na cake. Met. Pa, te pwene pwanina ita neni enga. Eh, masa. Ita ne patapatita waru fe. Na cake, box 4. Box 4? Kete chok sorora, kete chok soro ngeni box 2, eh? Maira, na cake, kara, kara, kesap soro ngeni box 2, eh? What it is. Kavet box 4. Tipo wise mira. Ore, ma, epwe no kapwene tou nge ita upwe send ngonuk no cake. Epwe no more cake. Wana cake. Iwe iore pwene ni chawana. Iwe kuch. Ne, iwe ira na fos, ira na fos ko pore iore pwe moni tira cake are pwe kapa mo nge pwe. Wene, wene, chawe na mi sister. Sasa pwan kapas eis, pun upwene pwe chok oke me wona cake me ni sichecheti ika. Awa, awa box 8. Oi. Ika me ese ore won 8 chawana, iwe wa chawom na, iwe wa chekeni. No, Arian. Arian, ke pwese kuata glitters on the head, yeah? Ika me to box 7. Makapan, no do box 4 ika. Pwan rumoti cheki box 8, rumoti cheki. Aba, aba, pwese pari bet. Samita. Pwene fos kakapwene, minne pwe tongeni ame tek pine tipene meme. Tipo, owa chupura peye. Paon, paon. Owa paon. Owa chupu, ami na fekeni TikTok live. Chechemeni chok kana box 4 pwe tiangei next month. Io, pwan keki, eko pwe, io, pwe. Bless you. Oh, io, shit. Nga pwe kono wange ai wuwu taseni box 8 ika pwe. Bira ika usap. Usap pwari epinukunuku nga pwe. Na pwe sino previ. Nga pwe wacho pipo te kafe pwari no no kara kapichi, ai karusi no kara kapichi. Kene bira. Okay, weira, ne pwe. Iperi ngeni le pot. Teis feveri mucho, sako pari mo teis feveri mucho. It's a good bet. A box 1. Box 4. Oion ne box kure kita tapit sa kufen. Wa, sa wese kakapong ngorung ke sisi na box. Kura kura sa sige ya ro kura na. Wa, te